Oh, hello. Yo, i thai chaky yo bamme. Soine i Imphal wi ma chiu mo chia. Yo, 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 chia. Soine, uwa ne, adao ke. Chia. Kami no. Hey. Nai chia. Hey, phone kami me. Elims. Elims. Ho. Ngu phone kami me. Ho lo. Soin chia. Alai ki mi ki lo. Soin chia Imphal tam ra boi. Sini nai chaky bam chia. Mai tan niu kam tan jang ma ma. Bam mi sui bam niu lo. Eh, nani kara tara? I sai ting chia. Summer ting na chaphai mala, chaky ne chaphai lo ra. Tai ma chiu yo eh. Kam kapiu ma, kam kalin ma di kam chara. Ui, blanket di ja zung a. Lum lum the ting bian wi cha ma. Si cha tu e. Kathe ting wa tu bian man sai cha se. Wai uske henen ma ni ma. Ke hen ma ke first hand ne. Bian rai ra wa. Hat di bian rai ra lu kam ngone. Bian rai ra wa. Wa. Alum pong ra wa. Alum pong wa pun pon ra no. Pon ni pon bian rai ra ji se. Nam bi. Bian rai ra wa no ini. Hey, hey. Nana isi se asu se kam tani amra se ne. Kania tu tap na mo mo ba. Ai, ui. Ta ta la. Ta le. Yuri, luang pha ta mra. Ta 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 mra. Si lun ngau ne, na ta ta le zuma ma. Ti luang so. Wai no waro, wang tau eh. Wai ni dap lan.